یار، میں دوستاں دا بہت شکریہ ادا کرنا۔ ماشاءاللہ، شاعر مہماناں کوں بڑی داد ݙیندے پئے۔ کم سے کم اپݨے ہتھ ہلاوݨ دی کوشش وی نہیں کریندے۔ انہاں کوں پتہ کائنی بھئی شاعر کیویں بݨدن۔ شاعر، اے عام بندہ، ہر بندہ شاعر نہیں بݨ پوندا، نہ شاعر بݨدن۔ جیندے اندر دا انسان زندہ تھیندے، او بندہ شاعر ہوندے۔ جیڑھے موئے ہوئے ہن، انہاں کوں کیا پتہ شاعر کیا ہوندے۔ ہک شاعر لکھے، سوچاں دے ہر پاک چمن اچ، ݙکھ سکھ دا ہر موسم لنگھے، گھپ اندھیرے راتاں دے وچ، دھرتی روز دعاواں منگے۔ سجا پیار دے نغمے ڳاوے، عشق دی گنگا وچ ونڄ دھاوے۔ چندا واہ بݨ ٹھݨ نکلے، قسم لیلیٰ بݨ کے نکلے۔ پتھراں وچوں آبِ دُر نکلے، بادِ صبا وچوں ست سُر نکلے۔ مٹی پاوے خوب دھمالاں، کرے پھلاں دیاں پرچھالاں۔ مٹی پاوے خوب دھمالاں، کرے پھلاں دیاں پرچھالاں۔ کاں وی جݙاں اورے تچ ٻاون، انہاں کوں سرخاب دے پر لڳ جاون۔ مے نوشی آکاش کرے، خفیہ راز کوں فاش کرے۔ بشریت جݙاں ہوش اچ آوے، قدرت جݙاں جوش اچ آوے۔ بشریت جݙاں ہوش اچ آوے، قدرت اپݨے جوش اچ آوے، سرگھی دا ہک تارا دھمدے، تاں ونڄ کے ہک شاعر ڄمدے۔ میرے کوں افسوس ہے کہ میں اتنے شاعر اکٹھے کیتے، عظیم ہیرے، جیڑھے پتہ نہیں کتنی محنت توں بعد اتھاں پہنچن، اپݨے پتہ نہیں کتنے پروگرام تنگ کر کے آئن۔ ہک تاں میں انہیں کنے معذرت خواہ ہاں کہ میری کجھ برادری، ہک ساݙی قریبی ڈیتھ تھی ڳئی ہے، آوݨ والی اݙے نہیں آ سڳی۔ باقی جیڑھے دوست کٹھے تھی ڳئن، ضروری نہیں کہ لشکر ہووے۔ اگر پنج تن وی ہوون نا، سݨݨ والے ہوون، انہاں کوں پیسے دی ضرورت نہیں، نہ اے بھکاری ہن۔ خدا دی قسم ہے، اگر ذوق رکھݨ والے ہوون نا، ہک زوردار تاڑی سݨواؤ شاعریں دے ناں تے۔